Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр ахыбраҿы имҩаԥысуан Тонино Гуерра иҩымҭа иалхны иқәыргылоу аспектакль «Ажәҩан аҿықә» аҽазыҟаҵарақәа. Ноиабр 4 рзы аспектакль дырбахоит Владикавказ имҩаԥысуа афестиваль аҿы. Кавказ иқәынхо амилаҭқәа зегьы, нас Юг России, нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы иааргоит, ес-хышықәса иҟарҵоит иара. Фестиваль бзиоуп, нас абри акультура аминистр аҟынтә, Союз театральных деятелей ҳәа иҟоу, Россиа иреиӷьӡоу атеатроведцәа аауеит, иҟаҳҵаша, ишәыша иҳәан, афестиваль, атеатр фестиваль, нас уа иҟоуп аконкурсқәа, иреиӷьу актиор, иреиӷьу актриса, иреиӷьу аспектакль, иреиӷьу арежиссиор, иреиӷьу актиор ҿагьы ҳәа убас. Ес-хышықәса ҳцоит. Уа ҳара иаҳгахьеит агран-при, иреиӷьу арежиссиор ҳәа иаҳгахьеит, иреиӷьу аспектакль ҳгахьеит, иреиӷьу актиор ҳәа. Урҭ иҟоу аԥхьахәқәа ԥшьынтә, хәынтә ҳара Ақаҩба иқәыргыламҭақәа. Нас Сара ижәдыруандаз, ахҿеиԥш еишьҭагыланы изыԥыруа, раԥхьатәи аҳауа еиҟәнарсоит. Уи ала иармариоит егьырҭ рыԥырра, еиҳа имаҷны иааԥсоит. Иахьынӡаԥыруагьы убас мацара иԥырԥсахуеит рҭыԥқәа. Ааи, урҭ гәаҭақәоуп. Урҭ атәыла ԥхарақәа рахь ихынҳәоуп иҭерцаз. Сынтәа имҩаԥысуа афестиваль иазырхиан еиҭарҿыцу адраматә спектакль. Усҟан арольқәа назыгӡоз даҽа актиорцәа ракәын. Иахьа урҭ рҿынтә иаанхаз хҩык роуп. Ну, иаанхаз ҳәа, дай бог им здоровья, аха хҩык роуп иаанхаз. Егьырҭ зегьы иҿыцуп. Уи ибиԥарала ианаалозароуп абри апиесаҿ. Филона! Монтени! Монтени! Филона Монтени узы асҳәон. Нырбеи Камкьа дыхәмаруан, Чычор дыхәмаруан. Нас Нырбеи дычмазаҩхан, имаҷӡаны ҳахәмарит, нас иамихит. Нас уажәы Нодар Ҷанбагьы, нас, иаӡбахә иаҳахьан, диҳәан ишьақәыргыл ҳәа, ҿыц. Ақаҩба ишьақәыргыл ахаан иԥсахӡом, уи ҿыц иҟаиҵоит, ҿыц актиорцәа, саргьы сҿыцны салоуп, ҿыц абри уажәы, нас зегь реиҳа иара иаҳәо рацәоуп, абри ҳара ҳазҭагылаҵәҟьоу аибашьра ашьҭахь. Нас иара зҩыз Тонино Гуерра ҳәа иҟоу, уи адунеи еицырдыруа иоуп. Иҩуаз зегьы уи Феллини егьи адунеи зегьы иажәабжьқәа ирылхны иҟаҵоуп. Абра ҳазҭагылоу аамҭа. Раԥхьаӡа ари аспектакль аԥсуа хәаԥшҩы идгалан 2006 шықәсазы. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны ари аспектакль хынтә рыда уаҳа асценаҿы аԥсҭазаара амаиуит. Аха сынтәа иӡбан ахәаԥшҩы игәаҿы инхаз аспектакль еиҭарҿыццарц. Уимоу, раԥхьатәи ақәгыларагьы афестиваль аҿы инагӡахарц. Убас иҟалеит аспектакльқәа, абри ҷыдала ҳара иқәҳаргылаз аспектакльқәа зынӡа иааҭгылан иҟаӡамызт. Уажәы акык, ҩба, хԥа, нас, иаша ҳҳәозар, арҭ аспектакльқәа зегьы абри ада, рызегьы ахатә ҷыда дыргақәа рымоуп, саҭамзааит, даараӡа еицырдыруа мраҭашәаратәи ҳәынҭқаррақәа, иаргьы-иаргьы ирцәеи ҳәа атеатртә культура иҳаракны иахьыҟоу. Признанный театр непризнанной республики ҳәа аумақәа ҳауан, арецензиақәа, аграмотақәа, адипломқәа ҳауан. Уи лыԥсҭазаара далҵит. Мама дыԥсыма? Мап, исҭахым, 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 исҭахым. Салагаз абра Осетиа, Владикавказ, аха уигьы ахатә ҭоурых ыҟоуп, уа Вахтангов аус иуан, уа Хугаев аус иуан, уа актиорцәа Тхапсаев, саҭамзааит, егьи, Патаев, егьи, еиуеиԥшым актиорцәа аус руан. Изааӡари. Аиҩызара ҳаман. Аиҩызара, баша аиҩызара акәӡам, аҟазарала, аиаша еибаҳҳәон. Уи ауп аизҳара, уброуп иахьыҟоу аизҳара. Ну, ажәакала, ну, ҳцоит уажәы, игәаҳҭап. Аспектакль арежиссиор-ақәыргылаҩ Валери Ақаҩба иаҳхысыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рызбжа аахыс ивагыланы аус руеит акымкәа-ҩбамкәа ароль хадақәа қәҿиара дула иназыгӡахьоу, зыхәмарра ҳахнаххьоу актиорцәа. Дыррак сыуҭар ҟамлозт. Асалам шәҟәы зсзумыҩри? Сара уара уахь изыҩуан. Саргьы изыҩуан. Аха сара егьсмоуӡеит. Абар урҭқәа, абар сасқәа. Асалам шәҟәы сзумыҩын, аха инаушьҭоуп. Избан? Араҟа имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа уанрыхәаԥшуа, хымԥада иубоит асценаҿы зынӡа ишмаҷу адекорациа. Актиор урҭ рҳәааҿы иҽиҵәахыр алшоит ҳәа иԥхьаӡоит ақәыргылаҩ. Насгьы, аибашьра ҟалаанӡа адәыӷба аҿы аус зуан, сыԥсахьы ӡатәык убра сыҟазаауан. Ҳазҭагылоу аамҭа, ҳазҭагылоу аамҭа, аибашьра мцахәыцәа, аибашьра ашьҭахь ақыҭақәа шырхашҭуа, ақыҭақәа аԥсра ишалаго. Аха зегь акоуп ақыҭаҿы инхо, аԥсабара дазааигәоуп, ауаҩреи анамыси убра инхо. Ачынуаагьы уахь ианнеиуа абри абжьыҭира аныҟоуп, ашәҟәы инанырҵуагьы, егьыс, уажә џьара-џьара ақыҭа аиҳабы инизымдыруа ыҟоуп иизи иԥсызи. Аха абригьы, аха ус ишыҟоугьы, дара ишыԥсуагьы шырдыруа, ишыцәгьоугьы шырдыруа, абри уаҩык иаҳасабала рынамыси дареи шеицу еицуп. Ауаа рымацара иуоуӡа ақыҭаҿы иаанхеит, аха ишуаау иаанхеит, ишуаау зегь ԥсит. Егьыс нас уажәы, ари Ҭемраз Чамагәуа ихәмаруан, Нырбеи дыхәмаруан, нас инцәгьаха дцеит, ихы еиӷьу ҳәа дцан, уи зегь акоуп ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы абри уахьиз, уахьааӡаз адгьыл еиӷьу џьаргьы иузыԥшааӡом. Уахь ианиқәымҿиа дгьежьны даан, ара дгәырӷьаҵәаха, ус иҟалагәышьеит, уахьгьы даҭахымха, арахьгьы даҭахӡам ушьҭа. Дахьынҳалоит ҳәа даҿуп аԥсҭазаарагьы, аха инцәгьоу икажьны уцар, нас ианбзиахалак, санбзиахо уанааилак иара, нас са сааит, сыжәбо, сшәыдышәкыл, шаҟагьы уи аԥсҭазаара ицәгьагәышьоуп. Убас иаҳәо рацәоуп, иаҳәо рацәаӡоуп. Ҿыц аԥсҭазаара зауз аспектакль «Ажәҩан аҿықә» аԥсуа хәаԥшҩы ибар илшоит ноиабр 19 Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр ахыбраҿы. Фаина Матур-ԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ. Ахҿеиԥш еишьҭагыланы изыԥыруа!